بلوچستان تینا زیبائی، تینا خوبصورتی تیٹی کرے، اسہ تینٹ مثال اسے، لیکن ایلو کنڈا کرے ماحولیاتی آلودگی بلوچستان نا آبادی تون اوار زیادہ مرسا اور ماحول کرے دے پدی آ کرے آلودہ نا کنڈا کرے ہننگ ٹی۔ ہندن ضلع سوراب نا کرے ہرا چنکا شار پاننگک گدر، گدر بازار کرے، داسہ ماحولیاتی آلودگی نا حوالہ ٹی کرے انتہائی کرے ہنانے فل آلودہ مسنے اور مخلوق نا کرے داڑے گزر بسر یا مخلوق نا ہن و بر ءِ ہم کرے کافی متاثر مسنے دا ماحولیاتی آلودگی آن۔ ہر کسر، ہر جاگہ، ہر ڈیر، ہر دکان نا پج ٹی کرے کچرہ غاک کرے بے سایان تمانو، نہ کسس کروک ارے تا، نہ کسس کرے داتے ہننگ ٹی ءِ، نہ داتا روک تھام کے کرے کسس قدم ہرفنگ ٹی ءِ۔ بازار نا پج ٹی ہُرس حجام تینا کرے گڑاس کچرہ اریر پٹو، کس ئسے نا پژو اتیک بریک بٹک تا سریام۔ اور پرچون والا ءِ ہُرس، او ہم کہ ارے تینا ہندن کچرہ غاتے سریام بازار ئٹ بٹنگ ٹی ءِ۔ اور ککڑ والا اخس کہ اریر، دا ککڑ میڷ تڑوک آک، دا ہم کچرہ غاتے سریام بٹنگ ٹی ءُ، ہراڑان کہ ارے آلودگی نا کہ ارے ہرا ودنگ نا کہ ارے سبب آکو، او ہم زیادہ مننگ ٹی ءِ۔ اور مخلوق کہ ارے داڑے ہرا بازار ٹی بریرہ، اوتے کہی مشکل مننگ ٹی ءِ دا معاملات آتے ٹی۔ فوٹیج ئٹ بظاہر خننگ ٹی ارے کہ ہرا وڑ ئٹ کہ ارے کچرہ مروئی اف، لیکن کچرہ غاتے سریام بازار نا تہہ ٹی، بازار نا سائیڈ آ بٹینو۔ اور بازار پنچایت دا حوالہ ٹی کرے ہم کرے ہچو گام ہرفنگ اف۔ اور ہرا کرے ننا چیک اینڈ بیلنس ءِ، ہرا کرے چیف آفیسر ءِ، بدقسمتی آن گدر ءِ دا ٹائم اسکان چیف آفیسر اف، ہرا کہ ایم سی سوراب نا کرے چیف آفیسر ءِ، او دا گڑاتان بے خبر ءِ۔ ماحولیاتی آلودگی ءِ بچفنگ کہ، گام ہرفنگ کہ کرے، ضلع انتظامیہ و ایلو ہرا محکمہ آک متحرک ءُ، او کہ ارے گام ہرفر۔ علاقائی مخلوق نا پاننگ ہندادے کہ دن انگا ہرا کہ ارے اذیت ننے ملنگ ٹی ءِ، داڑکن گام ہرفر اور کہ ارے ہرا گدر بازار نا خوبصورتی اوڑکن کہ ارے کردار ادا کیر، تاکہ مخلوق کہ ارے تینا وخت ءِ، تینا کہ ارے بازار ٹی ہرا گزر بسر ءِ، اوتے جوان وڑ ئٹ گدریفر اور اسہ جوانو ماحول ئس اوتے ملے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار، سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔